Alum kơ bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi hơdip kơ abih bang gơmơi hmâo tui duah, hmâo tui sem. Ƀuh hăng tơlơi pơhing amăng Reuters, hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Yua anŭn mĕt wa, kơ ta hơdip lŏn la anai lu mơnuih, mơnuih hơdip lŏn la anai ta lĕ pơmĭn thâo sĭt nik đôč. Yua kơ lĕ ñu pơmĭn thâo sĭt nik đôč, ñu lĕ ñu yơh kơ abih bang. Ñu yơh thâo tŭm klôm. Samơ̆ kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anai lĕ mơ̆ng kâo, tơlơi anai jing ƀing Yuan rŏh kơ ñu pơmĭn kơ ñu abih bang. Ñu khua abih bang khua, prŏng abih bang prŏng, ñu dŏ lĕ dŏ lŏn čar tơpơngư ta dih. Yua anŭn ñu mă tơlơi anŭn, ñu gŏ mă lŏn la ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Ta mơnuih ƀôn sang ta, mơnuih mơ̆ng tơña ta, hơdip ƀu thâo ngă kơ mơnuih ôh, ƀu hơdip kăn thâo yua pơjing arăng lơi. Yua kơ lĕ ta kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih mĕt wa khua mơtuan ơi yă plơi pla đưm đă ră hlâo adih djai. Yua kơ ƀing rŏh ñu nao mă gŏ djai prŏng ană ƀuai djuai hrĕt ta pô. Hơnơ̆ng ană ƀôn sang ta pô mĕt wa. Ta hơdip lŏn čar tơpơngư ta pô. Wai lŏn la, ta ngă tơlơi anai ta nao tơlơi adih, mă tơlơi adih, nao tơlơi adih. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta hmâo git gai wai lŏn. Ôh, ta hơdip lŏn čar ta hung hăng. Yua anŭn mơ̆ pơkŏt Tây Nguyên tơpơngư ta lĕ, hăng tơlơi hơdip amat mai hlom nơ̆ng lu, rŏng ruăč kơđŏm, kyâo pơtâo hrŏng. Samơ̆ hiư̆m pă, ta lăng tŏ mơ̆ng thun 75, truh anai hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ tui anŭn dơ̆ng, ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anŭn hơnai lĕ ñu áp đặt, ƀing Yuan rŏh anai ñu pơgŏ, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ, kiăng tui gưt tui ñu, kiăng lui hĭ abih bang kơ tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta pô. Ñu pơmĭn lĕ ñu hơnai lĕ. Ñu ngă pơtai hrơi. Ñu pơdung blan. Sui mơnit. Ñu mĭn lĕ kiăng tui ñu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀu hmâo tui ñu dơ̆ng tah. Mă mơ̆ng thun 2001 arăng dŏ lăng kơ tơlơi hơdip kơ ñu mĕt wa. Hơnai hlơi ñu ngă tui ñu. Yua mơ̆ ană ƀôn sang ta pơrai kơ ñu, pơjing kơ ñu, krư̆ kơ ñu. Ta ƀu hmâo pơjing kơ ñu, pơrai krư̆ tui ñu, ngă sat tui ñu. Mơnuih mơkŏn ngă sat tui ñu wa, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla tui ñu, kơnung djuai tui ñu, ơi yă kơ ñu pô mơ̆n, pơjing kơ ñu. Yua anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi pơhing, ñu yap, kơ anih. Čar tač rơngiao. Kơ tơlơi ră ruai anai lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ƀơi anih guai ia. Anŭn lĕ ƀơi anih guai ia ta ƀuh mĕt wa. Kơ tơlơi anai dơ̆. Ta ƀu hmâo ngă tui ñu. Ñu mĭn ñu. Hlơi ñu huĭ ră anai. Yua dah ñu huĭ kơ tơlơi pioh, tơlơi phiăn ñu pô ñu huĭ. Anŭn ta lĕ ră ruai anai ayŏng adơi mĕt wa. Lu mơnuih lŏn la anai, kơ tơlơi ñu pơmĭn, ñu tui kơ abih bang, ñu tui ngă yơh, ñu anŭn ñu lĕ, samơ̆ abih bang ƀu hmâo tơlơi pơsăn hăm sĕ anŭn ôh. Anŭn tơlơi tŭm klôm gơmơi kiăng ră ruai. Phung djuai mơnuih, dŏ hơdip lŏn la anai, ta ƀuh. Hăng tơlơi pơhing. Tơlơi pơhing anai pă. Kơ tơlơi lŏn čar, ơi yă, plơi pla kơ ñu pô. Kiăng pơlưh ñu pô. Anŭn anai lăm lơ 28. Hmâo ƀing tơpul djă bruă laih dơ̆ng ñu tlưh kơ tơlơi Yuan pia Yuan khuan. Ƀơi anih Biển Đông. Ƀing yua hăng tơlơi Yuan. Nao gŏ tui ñu ñu lĕ. Hơnai ih thâo thông tin báo chí thế giới hơnai lĕ Trung Quốc. Sơkai tơpul ƀing. Brơi đĭ lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam gŏ lŏn ia kơ ñu pô yơh ñu lĕ. Guai ia. Mơ̆ng anŭn pô Trung Quốc jom thư đĭ ñu yap ñu hmâo hră mơar. Hăng tơlơi ñu ƀuăn grong ñu hmâo sĭ ƀơi arăng laih. Laih dơ̆ng ñu lĕ ñu Việt Nam hăng Trung Quốc ñu lĕ hă ayŏng adơi amĭ ama đôč ƀu brơi lŏn čar mơkăn Yuan pia can thiệp chuyện nội bộ của nhau ôh ñu lĕ. Ƀu yơh. Yua anŭn anai Việt Nam anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan rŏh anai lĕ hăng ƀing mơnuih Bắc Kinh tơ ñu mbĭt. Ñu lĕ kiăng hngah, kiăng răm kra kơ kơđi tơ ñu. Samơ̆ nao ƀơi kơnung pô mă bruă. Ñu iâu tòa án trọng tài. Arăng ƀu thâo mă bruă tơ ñu, ñu hăng Trung Quốc sa hơmĭ hơma. Ayŏng adơi mĭ anai pŏng đôč. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ lăm lơ 28 blan sapăn tơm tih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng pơkơñŏ pơdah mơthưr kơ abih bang brơi kơnuk kơna khŏm pơdah kơ ƀơi bruă anai. Yua dah Trung Quốc lĕ kơ tơlơi tơnao ia Trung Quốc ñu yap Hoàng Sa Trường Sa. Ƀơi anih kơ ñu jao kơ Trung Quốc laih. Yua anŭn dah anai hlơi sĭ jing ƀing ană ƀôn sang tơ ñu pô ƀơ̆ng khua Phạm Văn Đồng hlâo adih. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Tơdah ñu lĕ tui hăng Trung Quốc ñu hmâo tuyên bố ñu lĕ mơthưr kơnuk kơna Việt Nam mă mơ̆ng thun blan hrơi mă mơ̆ng lơ 28 blan dua păn. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn tui hăng hră mơar báo chí ñu hmâo ƀuăn kơ tơdah anai lĕ ñu brơi, tơdah kơnuk kơna ƀing Yuan anai lĕ ƀu tŭ ư. Laih dơ̆ng brơi ñu tuh nua tơm hmâo ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi kơnung pô mă bruă. Laih dơ̆ng tơpul ră ñu đom nư kơ Trung Quốc. Sa, dua, tơdah ñu ƀu đom nư ñu kăn ta lơ̆m mơ̆. Laih dơ̆ng či mă bruă kiăng tơlơi phiăn ƀing ñu ƀuăn krơ̆ng laih. Anai ta thâo laih, tơ ñu ƀuăn krơ̆ng, tơ ñu kơ̆t ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu hlâo đưm đă hlâo truh anai. Tui hăng čar Khač ih thâo. Rơnŭk thun rơgao kơ anŭn. 96, 97, 98 anŭn. Tui ta ƀuh anŭn kơ ta kơring kah, čreo kơ mơi, mơi ƀuh arăng hiu mă. Yua tui duah mơnuih sat. Mơ̆ng thun jul mơi ană ji lĕ. Hlâo kơ anŭn lĕ. Thun pă lô dum. Ñu pơblah tăng tơ ñu čar Khač, ñu djru tơ ñu. Ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ƀing čar Khač. Rơdêh arăng, mơnuih arăng. Ñu lĕ hăng čar Khač lĕ jing ñu hơmĭ hơma đôč. Ha, ayŏng adơi. Yua anŭn ta lĕ hơnai lu mơnuih lĕ. Yuan mơ̆ng pă ñu tơbiă. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu. Hlơi ơi yă amĭ ama ñu. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, abih bang ană ƀôn sang ta brơi ta thâo klă. Laih dơ̆ng arăng đăt kơ hơi mơ̆n ta Yuan mơ̆ng pă ñu tơbiă, pơ Jrai ta pô, Jring Jrai Đê Pơnang pă ta tơbiă. Samơ̆ hlơi ñu juă lŏn hlâo, lŏn tơpă ngui ta hlơi juă lŏn hlâo. Jing pô ta, ană mơ̆ng tơña Đêga ta, mia pơkua tơngên ta juă lŏn hlâo. Ta juă lŏn hlâo ta ƀu thâo wĭt lĕ ôh, ta hơdip wĭ ƀơ̆ng hung hăng hŏk ƀăk đôč. Ih ƀuh ơi yă đưm đă ta hlâo adih ta ngă hma. Ta ngă hma anai ta čong glĕ anai, hmâo tlâo thun ta ngă ta đuaĭ plei mơkŏn, ta ngă tŭ, ngă mơkŏn dơ̆ng. Kiăng tlâo thun ta, năm thun ta đuaĭ glĕ ngă hma đăp dơ̆ng. Tơ anŭn. Samơ̆ Yuan lĕ ñu trŭn hiư̆m pă. Trŭn gŏ plei pla, ơi yă đưm đă ta tŭ jum abih bang ta ñu khăp ta ñu kơ mă. Samơ̆ ñu čip tip kơ ta ñu khăp kơ ta hmâo. Ñu lăng ta mơsĕ. Hlô mơnơ̆ng đôč tui hlơi ñu kiăng mơñi. Yua anŭn hơdră arăng mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih. Năm 1948, arăng brơi hơdră hăng tơlơi gêh gal. Brơi Yuan pia tuyên ngôn độc lập anŭn. Brơi ñu tơlơi gưt kơ tơlơi phiăn. Tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ riêng kơ áp đặt kơ Việt Nam. Ta ƀar mơnuih hơdip anŭn kơ hmâo tơlơi anŭn. Yua đưm đă ta hlâo adih. Ta hơdip kiăng tơlơi hlô mơnơ̆ng. Pơdjai. Pơmưč. Laih pơkă phung lŏm ta. Samơ̆ tơ Yuan trŭn pơ ta ih ƀuh mơ̆, Yuan ană tăm čih hơnai ană ƀôn sang ta hơnai đơ̆t lu luh mơ̆, lĕ luh kơ Yuan mơ̆. Mă mơ̆ng tơlơi lĕ luh kơ Yuan hiư̆m pă. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai lĕ tŭ đĭ đom ai, tăp năng lĕ hiăp lĕ Yuan, ăt kiăng tăn kiăng lĕ mơ̆. Anŭn anai hmâo sa hrơi tơm brơi tơm dih kâo pơhiăp mơ̆, tui hăng ama pô ayŏng kah. Ñu hmâo rê, ñu pia kơ lĕ amĭ ñu. Ñu dŏng weh ngui pơ anai pia mă ñu lĕ, ñu hmâo hră visa ñu lĕ. Ñu tui glĕ truh pơ Sài Gòn, pia kơ lĕ amĭ ñu. Samơ̆ tòa đại sứ bộ kị pơ kơ ñu jing. Anŭn anai ñu tui weh đe pơ Thái đe. Ñu tui tŭ pơ Thái đôč, ñu weh ngui pơ Thái đe. Mi ñu lĕ, kơ lĕ truh anih lŏn čar Việt Nam dih. Yua anŭn kâo ruai, kâo lĕ ruă ruai, kâo tơña tơ ñu, kâo lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh, tơlơi kru, kơ bruă lŏn čar anai yŏng. Hơbĭn lĕ, tui ană ƀôn sang ta tơña ră anai nă. Lu bruă yơh, sui thun jun blan leh. Pô yŏng tơi plei pla tŭ pơ Mi lĕ, ih thâo mơ̆, ih tŭ kiăng biă kơ čar Mi, ih ƀuh kơ tơlơi wơl. Kơnuk kơna Mi hiư̆m pă ñu mă bruă. Leh dơ̆ng, sa. Dua. Pơ ră anai hiư̆m pă. Ta hmâo tơlơi rơngai lŏn čar ta pô, kiăng kơ ta pô, pơ ƀing Yuan hiư̆m pă. Ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah ñu kơ lĕ lŏn čar ñu pô. Hiư̆m pă, tơ yŏng kah ñu yă đăp kơ lĕ kâo pơblang kơ lĕ kâo, lĕ kâo brơi ană ƀôn sang ta thâo ñu lĕ anai. Abih bang bruă ta hmâo pơkah mơnuih ôh ñu lĕ. Sa. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta ñu á. Ñu khŏm tui gưt lĕ phiăn ta pô. Yua anŭn. Khŏm tui gưt lĕ phiăn ta pô. Mơ̆ng tui gưt lĕ phiăn ta pô hiư̆m pă. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta ñu khŏm tui tuh jia kơ ta. Tơdah ñu ƀu kiăng dŏ hăng ta lĕ. Ñu khŏm kơ lĕ kiăng kơ lĕ lŏn čar ñu pô yơh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, anŭn ta ƀuh tơlơi anai đa dong. Abih bang kơ bruă ta. Ta hmâo hil nač ta kăn pô đuaĭ ñu mơ̆, sa abih bang bruă ta mă bruă hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn yŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ta brơi ta tŭm nŭm yŏng adơi amĭ ama plei pla khăp iêng, ta khŏm dŏ mă bruă, hăng dŏ čang hmang abih bang bruă gĕt ta nao. Ta anăn lăng. Kơ tơlơi sung tang. Kơ Yuan, Yuan ră anai dăng ñu pô ngă tơ ñu pô. Hlơi ngă kơ ñu pô ră anai. Tơdah ñu ƀu phui ôh. Ñu hmâo ơi tơlơi abih bang bruă ñu hmâo hơdră arăng kơtưm tiap kơ ñu. Amĭ ama ñu pô ngă kơ ñu. Ơi yă ñu pô ñu prai kơ ñu, kơnung djuai ñu pô. Yua anŭn. Anŭn anai hlâo abih mông lĕ mĕt wa yŏng adơi khăp iêng, hlâo abih mông, mơ̆ng abih mông kơmơi pơdŏng đĭ čơđê, Dega News, kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo. Hăng tơlơi čang hmang, tŭt gơ̆n, anăm ƀlơ̆ng pơngăt, sam ta kơ tơlơi tui, kơ ta pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ngă kơ ta pô, yua anŭn, yua dah.